Ơi Adai. Anŭn yơh ta truh anai dơ̆ng ta hmâo tơlơi mơak, pap plei kơtai anai ñu hmâo čô pô sang phrâo, sang hiam. Anŭn ta truh anai ta jơnum, ñu rơhai, ta tui jơnum, tui kơkuh mơ̆ng anai. Ñu ta ƀing ta. Ƀing ta truh anai hmâo tơlơi mơak, hmâo tơlơi rơngot anai, hmâo tơlơi mơak mơ̆n, ta truh. Haleluya, ta bơni kơ Ơi Adai. Bơni kơ ƀing khua sang yang, bơni kơ ƀing nai pơtô, bơni kơ ƀing khua pơtô, ta hăng sang Ơi Adai ta Phú Thiện anai. Sư thun yơh, samơ̆ mơ̆ng dua mơ̆ng tơlơi čŭt gai, dua mơ̆ng tơlơi tring ba, anŭn yơh ta hăng sang Ơi Adai ñu tŭ nong, ñu tŭ kơjăp, ñu tŭ tong ten. Anŭn yơh tơlơi tŭ tong ten anai yơh, jing truh pơ ta hrăm anai ta tŭ prong. Tŭ kuan, Yang Yêsu ñu trŭn rai. Ta tŭ ƀơi lŏn tơnah anai, hăng ta čang čai đôč. Ñu hăng nghe đó. Ñu kuah ñu pơang, lĕ pơang ñu điêu đó. Chúng ta ñu hmâo kha đeo, ñu tŭ anŭn. Anŭn yơh chúng ta bơni Ơi Adai, ta yua ñu tŭ gai. Kring ba kơ ta, ta tŭ tong ten, yua tŭ anŭn ta tong ten rŏk dơ̆ng. Kơnang kơ Ơi Adai dŏ ta dơ̆ng. Anŭn yơh kiăng mơ̆n kơ ƀing ta čơđai lĕ, kơ sang Ơi Adai ta, ta pap plei tơngol. Tih, ta kơ Ia Ba, mơ̆ng Ia Ba ñu lu sang jơnum yơh. Ta pơƀut mơ̆ng jơnum, truh pơ Ia Pơdang, truh pơ Kim Tơn, truh pơ Pơtô, truh pơ Ia Mran, truh pơ Ia Trŏ. Ñu tŭ đơr hăng sang Ơi Adai Phú Thiện mơ̆n. Lĕ anŭn truh pơ 15 pô sang jơnum, lĕ jơnum pơ pô. Ră anai anŭn, pô anai hmâo sang, pô pơpăn dơ̆ng, kiăng hmâo sang dơ̆ng. Anŭn yơh ta tơ yong ta, anŭn kơ tâm lý ta, tơ anŭn yơh. Ƀơi ta lĕ hmâo hĭ sang dŏ, hmâo sang kông pô. Pơpăn dơ̆ng kiăng dơ̆ng mơ̆n. Kiăng kơ rĭm čô ta tui hmâo sang jơnum. Anŭn yơh kơ ƀing mơi, tơ yong, ta Trong Sai, ta Kumin, kiăng ngă sang kông pô kơ Ơi Adai. Yua ta kông pô, sang pô ta anŭn ñu pô hiam ôh. Tăp năng ƀing ta anai, ƀing ta anai, lĕ anŭn su ta ao ta. Tŭ sơ tŭ ñam ta, ta anai anŭn ta či yua dơ̆ng. Ñu pô ta pơklă dơ̆ng. Anŭn ta ƀing khua sang yang, ñu hmâo tơlơi mĭn. Ñu pô ta yua, ta ngă hĭm sang dơ̆ng. Anŭn anai ƀing ta tơlơi lĕ, ta tring plei pel. Ñu tŭ čua, tŭ Tâo, tŭ lŏn, tŭ mĭn či ngă sang mơ̆n, tŭ ƀing ia kơjăm dơ̆ng, tŭ mĭn či ngă sang mơ̆n, tŭ ƀing čơkmô dơ̆ng, tŭ mĭn či ngă sang mơ̆n, tŭ ƀing huai, tŭ mĭn či ngă sang mơ̆n. Lu yơh, hmâo tâo hmâo anai, tâo hmâo mơ̆n dơ̆ng yơh, ba. Lĕ yong hmâo lĕ tui hmâo. Tơma, lĕ tâo čang ngă, tâo čang ngă. Ta čang ngă kơ anŭn, anŭn anai lĕ ngă. Anŭn ƀing ñu pơmĭn yơh. Bơni kơ Ơi Adai, tui tơlơi mĭn ƀing ñu. Anŭn ta, tơngan ta, tai ta, anŭn gŭ mă ta, prong mă ta. Pô ta ngă sang ta dŏ, pô ta anŭn. Ơi, mă lu ta, prong mă ta. Anŭn ƀing ñu pơmĭn, či prong, či pơkriu. Lĕ anŭn či tru pô anai lŏ. Anŭn tru pô či kơi dong. Nao ti anŭn. Yêsu. Lĕ ta ngă Mavin ti anŭn, kiăng ta sang ti anŭn, anŭn ta kiăng ta Mavin ha. Plơi Mavin. Ta Plơi Mavin kiăng sang anŭn Yêsu. Anŭn tui ta sang jơnum Mavin ha. Anŭn. Jing yơh. Kơ lĕ yong tha lĕ, kơ hnuă lĕ, ta nao kơ yao. Lĕ hĭ lĕ yao nao kơ hnuă, ƀu djơ̆ ôh tơ anŭn. Lĕ yao nao lĕ kơ ta lui. Ta nao kơ hnuă, ƀing ta, arăng kơ čua. Yang ni dai ta, ta ñu pơklă. Anŭn yơh đi. Sang Ơi Adai mơ̆ng pơthâo pơgop, pơthâo pơlir, sang Ơi Adai nao truh yơh. Anŭn ta, Ơi Adai nao sang lĕ, ta. Kơ yang yơh, tơlui yơh. Lĕ reng yơh, ôi, tơm răng ngă sang, mơ̆ reng, mơ̆ tui, yơh lĕ, yơh lĕ. Yang mơ̆n yơh lĕ, yơh lĕ, sang yang, ta mơ̆ pran jua, ta tui Yang Yêsu Krist, tui hăng ơi Pôl djai lĕ kơ ƀing đaŏ ñu. Ih hla tui tơlơi, yua kơ hla tui Krist. Anŭn ta, tui mơ̆n ƀing đaŏ ta. Ƀing mơ̆ ƀing đaŏ ta, wa čang yang ta. Yua kơ tơlơi djơ̆ ta hla tui. Anŭn kơ ñu či, ƀing sang đaŏ ta hla tui. Ană bă ta anŭn, ñu hla tui ta. Ñu hla tui ƀing ñu, hla tui ama ñu, ƀing ama ñu ngă, ƀing ñu ngă. Ta pơhiăp hiam ñu hiam mơ̆n. Lĕ ta pơhiăp sat ñu mơ̆n. Ta pơtô ñu pơtô mơ̆n. Ñu hla tui ta, ñu răm tui ta. Anŭn, lĕ anŭn ñu hla tui ta anŭn. Ƀu tuai ñu tui. Ƀu ta kơ ñu mă. Đó, ñu tơlơi ta rŭ nŏm yơh ta. Ană hla tui sĭt dŏ ta, ană hla tui sĭt dŏ ta, tui ană lăm kơ kiăng. Ñu pơčah yơh. Ñu tăng yơh, ñu prŏng yơh, prŏng yơh. Hu hu kơ ơi yơh. Ñu ta kơ ơi yơh, ta kơ ơi yơh, kơ anŭn. Ơi yơh, lĕ tơmăn ta kơ ơi yơh, ta nao kơ ñu nao, ñu gai. Ñu khŏm mơ̆ tơlơi thâo, tơlơi tui. Anŭn kơ ñu, anŭn, khŏm či khŏm tui, ñu gai, ta ruah yơh mơnuih. Arăng lĕ ƀu djơ̆. Mơ̆ng ƀing Gia Lai ta anai, djơ̆ sa čô. Pơjam Gia Lai, lĕ đủ năng lực, lĕ trải quay, huấn luyện. Djơ̆ đủ năng kita kơ Gia Lai mơ̆n kơ ñu. Djơ̆ năng kiăng ta tông ten, kiăng kir, kiăng kơlŭm. Anŭn ta, anŭn bắt đầu, mơ̆ng tơlơi mă bruă, mơ̆ng tơlơi năng lĕ djơ̆, mơ̆ng tơlơi jing gai, mơ̆ng sư yơh. Anŭn kiăng mơ̆ng tơlơi lĕ brơi, djơ̆ mơ̆ng ngă khua pơtô, ngă nai pơtô, ngă khua čang yang, ƀing ta thâo yơh. Lĕ yơh, lĕ yơh. Anŭn ta hiư̆m ngă. Tơlơi ta lĕ ta khăp, jing tơlơi pơnôm, jing tơlơi pơrmĕ, jing tơlơi khăp, lĕ jing tơlơi ngă ư-ang kơ Yang Yêsu Krist. Anŭn yơh ƀing ta tơlơi lĕ tơlơi mă bruă kơ Ơi Adai, tơlơi anŭn yơh kơ ta, mă bruă Ơi Adai. Ta ƀu jing tơlơi pơtah gŏp ôh, tơlơi pha phung ôh. Jing ta mă bruă Ơi Adai, lu ta mă tơlơi arăng jing jang kơ ta. Arăng mưč kơ ta, thậm chí sang ta, ană ta, nai ta, ană ƀing kơ ta ƀuăn, kơ čut yua ta, ană ƀing kơ ta ƀuăn. Samơ̆ ta hmâo pran jua djru ŭn. Hmâo kiăng tui anŭn. Hmâo kiăng kơ ƀing khua pơtô, ƀing pơtô, ƀing khua čang yang hmâo pran jua djru ŭn. Yua kơ kiăng tui kơ arăng kơ lui. Tih, ñu lĕ tih, ngă brơi ta tih. Brơi kơ ƀing tih, tah, brơi khăp, brơi khăp, brơi luă, brơi luă, brơi luă. Anŭn ta kiăng anŭn ta mă bruă. Anŭn ta thâo pơgop, thâo kơnuk ba, ta hmâo mơnuih ñu kơnuk ba ană ñu. Anŭn ta thâo pơgop tui anŭn, jing yơh, ñu tăng yơh, lĕ Ơi Adai ñu mă yơh. Anŭn tơnah anai hăng kơnuk ba. Tơdah ƀing ta ngă tui tơlơi Ơi Adai. Anŭn yơh kiăng ƀing ta čang kơ tơlơi tui, lĕ anŭn ta, lĕ mơ̆ng hmâo pran jua djru ŭn, djru ŭn. Lu kơ čang yang lĕ, ƀuh arăng lĕ, kơ mơi kơ anai, lĕ kơ anŭn kơ anŭn yơh kơ mă. Anŭn kơ ƀing gai. Ta lăng kơ tơlơi ñu lĕ, anŭn ta ƀu yơh. Ta thất bại yơh. Anŭn ta lăng ôh. Anŭn jăk jăk lơi. Ta lăng kơ Yôsep, ƀu jăk jăk, ƀu tui jăk, ñu ƀu tui jăk ôh. Ñu ăt khăp, ñu brơi kơ ta, ñu kơ tui ñu jăk ñu. Ñu dŏ tŏng, dŏ mă, kơ tơlơi jăk ñu či tŭ. Ta tơl dŏ ñu, tơlơi ta, mai ta, ñu hil kơ ta, ñu pơmŭt kơ ta, ñu pơkŭt ta, thâo, pơkŭt ta, lu. Anŭn yơh, ta hmâo pran jua djru ŭn yơh. Tam črŏ mơ̆n. Kơ ta tui tring pơ ñu, anŭn kơ ñu tui rai jĕ ta. Tam ta krư̆. Anŭn ƀu tui mơ̆n. Ta kiăng kơ tui pran ta mơ̆n. Ta pơhiăp sĭt dŏ pran ta mơ̆n. Ñu tuai yơh. Mơ̆ tuai mơ̆n ta ƀơi ta tui hĭ tơlơi khăn mơ̆n. Ƀuah rĕ lah, ƀuah rĕ. Ih ƀu jam. Dua. Čang lĕ kơ đŏk tơlơi anai, kơ đŏk pơanăn. Kơ đŏk ia hơi, kơ đŏk pơanăn. Yêsu kiăng brơi pơanăn brơi tơlơi pơanăn atâo tŭ ƀlĭ lĕ kơ đĕ pơanăn jua. Ơ, jrao hŏk pơdŏp hŏk ăp. Rĕ pơanăn mơ̆n ña ñu kơ mơ̆n ăp mơ̆n luan lui. Lui ta tŭ pơsang mơ̆n tŭ ta pơma. Tŭ pơma tŭ pơsang. Hă? Rồi, rồi, cái trò này đẹp đó. Đó, đây trong giờ đây, cái này cho chị Rung. Không có ở đây, mua mà đồng to, mua mà đồng to, ta nằm đó rồi á. Vậy mới đúng cái chứ. Đây, rồi. Rồi, coi cho đẹp, phải sao chị Rung. Đấy, này đẹp, có thể cái ngoài. Nă ruah ñu pih pơliau. Ruah pih ƀơi mŭt tơčô tơmăt kông sa. Tơ ră čơkơliak tơmŭt mă yua lian mă ô, jai jơnum pă, pă jai jơnum bê anai. Tơmŭt. Ruah ñu pih ƀơi. Nă mơ̆ ră čô kơ anai pơhao pă ñu anai. Rồi sao được, được hết, tự do mà. Giờ đạo này đạo thua bó á, đạo bên này đạo bắt buộc á, đạo tự do. Bên ngay, ơi, để bên ngay ta này, ta tự do. Để bên này bây giờ ta, để nguyên tông ta, môn này là đưa thôi vừa, thôi vừa thấy rồi. Học ở đây, học việc làm cho, việc làm, việc làm. Ơi, để chỉ giảng, nó nhớ là cô nhắm. Ông cô có nhớ, ta ƀu tui ruai tơlơi thâo. Thâo, ƀu djơ̆ tơmăn. Đa kơ anai thâo ƀu djơ̆ tơmăn, thâo ƀu djơ̆ tơmăn, ƀing ƀuăn ih. Thế mới là thượng vượng. Ƀu djơ̆ thượng vượng thâo, thượng vượng Yêsu. Đa ih, ta thâo kơ pô anai ƀu djơ̆ mơ̆n. Yang ƀu ta tui ruai ih ƀing ƀai. Ƀing ta ruai ih ta, ruai ih ta mui. Yơh. Ơi, anai ta ơi, vừa là rơkâo, vừa là nhắc nhở, vừa là có trình bày, làm chứng để cho ƀing ta, cho người đen có hội thánh là vì ta này nhà đời, đời vậy không? Ta ƀing ruai ih kơ tơmăn. Anai anai, anai. Anai lĕ kơ mơ̆ tơña mơ̆, ƀing kơ mơ̆ tơña mơ̆, mơ̆ tơdah lĕ tơña kơ anai, ƀing kơ čang mơ̆ lĕ. Kơ kơ lĕ kơ. Lĕ lĕ tơdah. Anai lĕ tơdah anai. Mơ̆ sang anai jing tơdah lĕ tơdah. Ini baik tơña lu. Ini dah. Lĕ nao kơ mơ̆ lĕ tơdah. Kâo jing pơla brơi kơ, anai jing mơta. Ta ƀing khua čang yang ƀing ñăk ñu. Yơh, jing kơ ta lĕ gơ̆. Ngă tŭ sơ anai tui yua mơ̆ ƀuh, ƀudah. Tŭ sơ anai yua ƀiă. Kơ ta pơyơr, ta kơh kơ ayŏng ta. Ayŏng ta ruă, ayŏng ta nao lăp čơying, lăp kơnao. Ơi ta, ama ta, amĭ ta, ta pơyơr kơ ta. Mơi anai, hai ta mơi anai păng brơi lơi, păng brơi. Ră anai, ră anai, păng pơpă, păng pơpă. Ta tui mơ̆n. Kơ ta ñăk, kơ ta thâo lŏ pơčang yang ta pơdjai thâo ƀuh. Ta biă sang ta lĕ pơčang yang ta. Ơ. Mĭn ti tui điện thoại na. Mĭn ti kông lĕ kơ ta mơ̆. Mĭn ti kông lĕ. Mơi điện thoại na. Lŏ tu. Anai, tơngan ta hŏ, tơngan ta, arăng jing, arăng lĕ, arăng rŏk hŏ, arăng khan ta thâo lăp, ƀing khan ta thâo lăp, pơkŏn lĕ thâo lăp, jao, pơkŏn lĕ thâo lăp, ƀing khan. Tui ƀing ƀu pơkŏn khan, pơkŏn lĕ, pơkŏn khan. Hmâo tơngan. Lĕ, yang kơ lĕ trôk, pơkŏn khan. Pơpin ta thâo čang. Rơ ra rơ yang, rơ ra yang čang. Mơ̆ tơlơi mơ̆ thâo lăp. Pơkŏn khan ƀĕ, čang. Anai ñu mă, čang ñu. Đa anai ƀuh tơguan arăng. Lĕ lĕ anai, jăm ñu tơlơi anai. Ih nao mơ̆ mă čuê anai ñu ngă anai kơ ta ƀă ñu thâo anai lĕ arăng mơ̆ brơi kơ ta ai tam ba tam jing. Mơ̆ tơlơi hŏk tơguan arăng. Ta ngă anai hlâo ƀă anai kơ. Tơguan arăng ta ngă anai mơ̆ ƀĕ. Mơi ƀĕ anai mơi ƀuh kơ anai lĕ mơi ngă anai tui anai yơh. Jadi čô lĕ kơ mơi ôh, lĕ čô lĕ mơi kŭm lĕ lĕ. Kơ anăn mục sư yơh. Anăn mục sư yơh, lĕ mục sư anai pơpă kơ mă. Mục sư kơ ngă sĭt. Rơkâo. Rơkâo, rơkâo, rơkâo. Anai, rơkâo, jing anăn mục sư. Mục sư anai yơh anăn kơ anăn pơti. Anăn hmâo mơ̆n, djăp mơ̆ng Việt Nam anai, rơkâo, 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 rơkâo. Ngă lăng ta pô mơ̆. Cái mà kịch bản nhà thờ là ƀu djơ̆ ta mơ̆, ƀu djơ̆ ta mơ̆. Yua anai kơ tui yang ta mơ̆. Năm số bì á. Ta yua anai brơi, ta pơkŭm brơi. Tin nhắn mơ̆, ƀing ră anai tĭ. Pô anai lĕ, pô ƀôn tô, pô anai lĕ anai ƀôn tô. Tĭ tĭ mơ̆ kơ sang anai. Anai ngă sang ŏng ta wai. Ủng hộ kơ ta yơh, ƀing yă yơh. Ủng hộ lăng kơ ta yơh. Adơi ta mơ̆ sang, mai mă, mai mơ̆ sang, tơ mă. Ta pô yua lĕ yua ta pô. Tơ đơ̆ng mơ̆. Ră anai plei tơ đơ̆ng mơ̆ kâo tăm. Kâo lĕ yŏng tha. Gih jơngak mơta či nao mă kiăng. Ƀing gih tơkon mơ̆ ruai ƀing ta lơ̆m tơlơi sa. Ƀu djơ̆ ôh lăi ƀing ta. Ta kơ đah dơi. Gih tĭ nai ngă kơ, gih tĭ kơ ngă kơ ta dong. Ƀing ñu nao mơ̆ ƀing ñu jơngak nao. Wơ̆t, mơi jơngak nai lah. Mơi jơngak nai lah. Ƀu djơ̆ lah, hĕ nai, hĕ nai mơ̆. Ta djơ̆ lĕ. Ta pơgop, pơgop tơlơi mĭn, pơgop tơlơi thâo, jing pơgop. Ih yơh, ră anai lu ƀing ta, ta pơčrang, pơčrang. Kơ ta lĕ tui ta, kơ čang kơ tui gơ̆ ta, gơ̆ mơ̆n gơ̆ ta, kơ čang kơ gơ̆ tui ta. Gơ̆ mă năm kơ, năm tơi ta, tơi ta ñăp sat yơh gơ̆. Ngă anŭn kơ năm, ngă anŭn kơ năm, ƀu sơi đai, đôč, tuan, tuan. Lĕ, lĕ, đôč. Tuan, tuan. Ngă kơ, ngă. Ơi. Lĕ, ngă. Ơi, lĕ, ơi. Hơt plông ta anai. Plông ta. Ƀu djơ̆ plông ta, ƀu sŏk sŏk. Mơ̆ng plông ta mơ̆n, ta ha, samơ̆ ta đôč kơ sŏk. Ta năng đi đôč. Đi đôč, mơi kơ čuăn anai đôč kơ năng. Mơ̆ kơ ƀu đôč tiêm anai, čuăn năng, čuăn năng. Kơ ih la, năng, năng đôč. Đi đôč kơ ta. Nă. Nă, nă, sa nă, nă. Đi đôč kơ lao. Mơ̆ čŏk hŏng đi. Čŏk hŏng đi. Hă? Rŏk đi, rŏk đi, rŏk. Giỏi không? Giỏi. Bỏ. Dạy các bạn. Nói là cái, mà gọi là, là không, ít cái bạn, ít cái gia đình, là cơ gia đình chẳng hạn. Đọc cái gì mà ta, giáo viên, ô, nhà ta trời ở nhà ta. Lĕ čơruă. Mơ̆ kơ đa ƀing đa ta lŏ kơ. Pơkrah kơ wă eng, čang kơ đa pă, đa mơ̆n kơ kua, đa čang kơ đa bơnai. Ta lŏ kơ. Hei, hei. Pơkrah kơ wă eng, čang kơ đa pă, kơ ta, đa mơ̆n đa. Đa lĕ đa ta pă, đa tri, đa mâo. Ô la, ô la, ô la. Ai, nă, nă, kơ ya pư kơ.